تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 714. در این برنامه هنرمندان جواد معروفی، علی تجویدی و جهانگیر ملک قطعاتی را در مایهٔ دشتی اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 714 تکنوازان.